Juthai lugurao, ang duha Uttarakhand, UK ha sophaikha, ode bo Yamuna dih thire, bo dikhong khe. Ode era mesa rai jing, bo sawa thuba. Lam bijing ai bo location khe nuya bai jing, khor bani, jang bi border da phaiyaba. Ode jini phrong ma phaiba ai bo location khe nuya da, amchen thal jaokha. Era musu mesep khut silai jadu. Musu khibang bi, musu khayaba borok dong jabo musu gini. Mesep lai seru lao, musu lai lai jaya. Ode era duha jing fresh up jama, dugurma, musuma, pura brush urush khlai dada, makham samlai sungji dang ye. Era ni phrang phir se ule neng ma phin ma, era ni phrang, oi, yahan se kitna kilometer bol raha tha? Era ni phrang 120 kilometer jadu kho, jing thangginaba location. Ode ili khlai dada khe, mujang bina mujang ya lugurao. Naisang, sgang gere overbridge bo dong mo, thikhabo jing thuyaba, bo khe ang nisine phunuma blaokha. Ode jila, ekdom ili khe, ekdom jide magai mede, magai mede, ekdom. Jide hamsin magai mai, bo jide. Pura borop jai, borop jai, jide jai, phai bo sti bo jide buthu jamsi. This is Yamuna Nadi, guys. As you can see, So lugurao, ang duha finally, finally sophaikha ang. Sainbri, na? 4 days hua na? 4 days, sainbri pura gari gai, gai, gai. Ibo jaga sophaikha, nam khe Chakti jaba ha, ode era ni phrang dana phrong ha trekking khlai dada, hem hi thangma mandir ha, bo mandir ni bumu la Yamunotri, ode bo mandir la ijani khlai dada. Nisi time lapse abo nunaikha, time lapse suguba, ode jing era ha location ha, ibo location hamsin hit jabi, dana phrong ha phununang, tent era ha jing pitch khlaiba. Ibo ani tent, jinde aram jang thuma baoba, thuyaba laokha, hamsi khlai aram jang, ode sara gari ha gaja thui thui phaibani, hamsi mudri maya, aro mane, na thima na. Hamsin lengkha da, obo jing aram jang thuma, dana phrong ma baijama, ode trekking khlaima, ora mandir ha thangma, dhupkati saoma, ode madai khe pranam khlaima, bo nana phir phaiphinma, ode jing mandir mabri visit khlaima, Char Dham Yatra, obani jing Char Dham Yatra dingba. Ai, jil de gana de, Uttarakhand ni gana. Ode jing duha era makham samlai sungjima salaidu, gas la already dong, ningbo nunaikha, nisibo nunaikha. Juthai lugurao, jing duha Yamunotri kakhumane, hajo gamane Yamunotri mandir ha. Thangmane khlai dada jing baigolaikha, thuyaba ni bang, ode bakhla nunaidu, bakhla dikhong, bo la Yamuna, bo khe latsire. Ode era gorai, gorai bren bo dong, gorai gada dada nusi thangphudu, ode bain jora thangphudu, khamthani bo maidu, bo khe bo nisine phununang. Dei, hamsi nailai. Khrek khrek lai dada. Ode bo mel bo ade thidu. Har bisi ghonta nam nangma, har bisi ghonta 4 nangma. Nainang, bili nangdu. Ghonta bisi nangdu nangya. Ode nabo bai maidu. ये कितना? ये भी 40 का। 40 का। वापस लाएगा तो पैसा मिलेगा? 10 रुपये वापस मिल जाएगा। हाँ? 10 रुपये वापस मिल जाएगा। Isi langdar khangdu thikhi. Phir labdar khangkha jai thuisi maiphinma. Adai grajik jini noha phaidu, tok, tok, tok. So, lugurao, duha jing lam gejer sophaikha, odehe ili bo bainda langyaba rjing watstu, ode rjing da langyaba rjing ma, gorani de pochisho, rjing in gejer. Ojong, ojong yaban de naba, rjing ma. Ar jing wa thangma phaima ne khlai dada. Ego lab dada phaidu. Ede grajik chair asa khlai jadu. Phone silent khlai budu. Chair asa kha. Msi. Ode jing duha gobo borop nuadu da. Kor susi hemdara thangma. Duha. Am tha. Ejane belai lengbi ye. Ang grajik grajik thangdu gonai ge. Gonai. Oi adai, midi jadu khobor? O adai, midi jadu aju khobor? Hambi khobor. Ora thangma basakwa. O, go le go, let's do. Thangma ne go basakwa thangma sido ajitu bo. Ode are ke bo thangma. Ge rajitu kini dong ko, este belai ale jitu. Oi aju. Oi aju. Oi aju. Belai ya, bede hang lafia. Aju de. Ode era gorai bo maidu. Gol hai ra thangphudu do, gorai gara thangphudu si. Hemphuya de. Ansarao bo buthu buthu, ansarao buthu buthu phaidu. Ansarao buthu de hemba de nuya hodo sus de sabo. Khraorao se hamsi gaba, ansarao bo gadu. Aro skin khraorao kiji sibole hemda nando e gok. Miyan me hemba nubang ke. E gok kaji. Aba aju kide. Ai phunot nang. Bili mai thei jaga te singnang iba aju ke. Bakali soima ibla. Oi, bakali soima da. Niya ke baju ke spa. De aju ko. Aju dam si nung belai ha. Na aju. पानी पिएगा? पानी, पानी। पानी पिएगा? ठीक है। आपका उम्र कितना हुआ है? 68। 68, wow. 68 jakhane aju de. Thikhabo hemda thangdu kho. Bili somai nang lanang bo, tharmaiya. Bili somai nangnang aju? Bili somai nangnang? Haan. Bili somai nangnang boso soiba ne? कितना दूर आ रहा है? हाँ, कितना टाइम लगेगा आप? पता नहीं, हमको मालूम नहीं है। मालूम नहीं है ना? लेकिन धीरे-धीरे चलते रहेंगे। 68 हुआ है ना उम्र? बस, बस। ये देखो, मानने पड़ेगा। Mani manang de, ilake de. Ile swish thikha thangdu kho. चार धाम यात्रा। हाँ। चार धाम करने वाला यात्रा। ये चार धाम नहीं कहलाता है। अच्छा। ये बोलता है सब चार धाम। हाँ। ये नाम है खाली केदारनाथ धाम। अच्छा, केदारनाथ धाम ना? केदारनाथ धाम। हाँ। लेकिन इसको चार धाम बना दिया। चार धाम बना दिया ना? Go bakla nung phai, be, duha era subaikha, duha subai dada ki anna na magin ke nuba, ansa magin ke usu hemda da thangdu go. Ode era bo dong go, na masi, nagasa, era masi, nagasa masi dong go, nagasa obron bo thangdu, gajang gajang mung phaidu. So lugurao duha mel tham dong go, odehe lama lama dukan buran mai phalangdu, boso sung sung maidu. Jinis dal do sila rao bala niya, thuji aba 20 taka ladu, khomai aba thuji ladu. Odehe lengdu lengma la, so olsi se lengma, ode niya no. Ode buru bros la, laya, so girlfriend khe waiso langla ne. Bike nukra jike. Bike girlfriend khe waiso ba. Waiso kha? Oh. Bil bai waiso du? Pradam ma. Pradam ma waiso du? Lengo tande. Lengo tande le mai phalangdu lama lama. Dukan bo mai phalangdu, ode lama gejar mansi thangphiya sabo gorai gara thangphudu. Gorai gahi bazar thangphudu. Ha? Kaba gorai bereng kaba khom jama. Jama era de. Era jama. Lama gejar bo monsi gahi thangphudu. Olsi se jaima rengya no. Phai monsi phaima nang roi la jaga de na mandir ha de. Ebla masi. Dana sinang boso soi da. Naji nigu mandir jaba. Khrip jadi. Check da. Sini explanation clear no. Muluk jang yao ebo mandir. Naji mandir. Muluk jang yao ebo mandir. Ulise. So lugurao, rang girbani, ibu nana khe, basawa balangba, rang mainangsi, melaoba se help khlai haba belai le jadu bani, ang laosi leleng mela lengjaoya kho, sab duha kisa lengbaikha, nana khe sibu dada. O bai, naisang majang khliba mamai, pura muluk. Ja nokhosao thangbalai, ye nai jibrom khe sing naikho. Jai ran phang de haplai jaben budu. 300 meter lai, 300 meter lai singga. Gabang jaya ha. Mel sibo jaya ha. Mel sibo jaya ha. So lugurao duha jing sobaikha. Ode mandir la, ei go nuanai do. Ei go buning, ode araman si parsad bo langphudu, odehe jima lingman bo khrip jat dong era ha. Nini darshan khlaima, duna soma, nini maji khlaima, jamsi jamsi matter do era. Naila bo mandir de subai khalai ning. Ode jing lugurao gijis leskan subai dakha. Era aru bas brai du. Pununan sini. 50 वाला कौन सा है? 50 वाला। 50 वाला कौन सा है? ये वाला है, 50 वाला। अच्छा, ये वो थोड़ा सा दो मस्या। ये 100 वाला? ये 150 वाला। ये 150 वाला। 200 वाला। 200 वाला। Bo lekha era maidu, era mang se langdara thangphudu, mandira darshan khlaimane. Dei. So lugurao, era phaiba era na, ji gudung jang si dugur era bo darshan khlaiphudu. Ajak sumo, me nai dia, era mandir dong, de. Rigi bang du, saba ji, khrip bo dugur do ba, nai muila na ji, bemar samar jala, nang mane dugur mam jinga ila ba de. So lugurao, naisang era ha, jidung, pura ke. Otom dekle ebo jidung, ji baigo laiyaba, jidung, ji baigo yaba, ode ji ning bakhla bo dugur yaba, thangba. Ebo hatheng mung baigo bago. Amchen dung bi naisang, pura buku ji baigo do, harba gaja bo, na jo, phusa gaja dangsing yaba dong. Oi, najik leba, ha? Ha? कौन चीज़ लेगा इसने? तो guys, यहाँ पे जो चावल चढ़ा है ना, उसके लिए आपको 50 रुपया देना होगा और धूपकाठी यहाँ पे जलाएगा शायद। Aru so lugurao dup duna ba soblai kha, ode puja ba khlai blai kha, khrip jojub khlai blai kha, ode erani Yamuna ni bo ji khe bo ji gudung khe bo jing lang kha, ode har ar ji nang du, bo ana phai dada la phai laphudu, contact khlai laphudu. Eran sing niya jing mandir mabri ni jing ji langma ele ning, ode bo mandir mabri ni bo ji nang jao du sede phai laphudu, la laphudu. Ode eraha nisi puja extra bo khlai riphudu, nisi puja ri kha la dada. Bosi thiba puji so bosi 2000 bosi 3000 bosi to ode 500 jam khlai phunang se khom khlai kachala jing se sale ban bsawa. Ode nisi era phaimam jing du thikhala direct train mainang naba susi Delhi susi, ode Delhi ni phrang naba susi Haridwar susi nisi train mainang, ode Haridwar mang train mainang naba mainang bus mainang ode ormo bus mai era nisi dongma jimane la arja si thikaning arja sina go arjing sinangma dongma jimane arjing si odehe jima lingma de era dam raso bi nisi arja gin arja tham lai nang bai la phre. Jiba lingba ha jiga sia. Bula ning jiba lingman bsawa. Mota moti nisi rema. Arjing matu, arjing matu arjing ji, arjing ji 10,000. Oli khlai rai sa khlai rai nisi la khala ham nang dang. Hausia. Oli skala nisi mandir mabri khe nisi visit khlai phunang. Ang baoblai skala. Ya ode era phai dada hamsi ni hamjaokha, dil santi maiga, khus mane ang hamsi ni hamjaokha dong mane kha santi jajaokha ang abo. Era mandir a phai dada. Ode next ode mandir mabri thangma, ode mabri mandir khe bon single ne phunu phalang na. An video khe hamjak ba sede like khlai, share khlai, ode subscribe bo khlai. Ode nisi ang khe support khlai laphudu. Ode lit dada an video khe eraning stammer ladu. Juthai lugurao, ele ni next vlog o maile phenang.